احمد یرہ بنگس۔ جی جان۔ ہرا علاقہ غا بسنس، ہمو علاقہ نا نواسہ کنا، علاقہ نا ہیت ءِ کرے، ہو۔ علاقہ نا خلتا، علاقہ نا جھلتا، علاقہ نا پدے نا دیتا۔ ہو۔ او نے خبر ءِ کہ بھلوک نا ہرا صفت اس ارے، ہاں۔ اونا بارو اٹ نواسہ کنا بھلو حد اسیکا کوشست کرے، معلومات تخا، گچین بیان گچین کرے تینا شاعری ٹی، ولدا ننے نا پن پن ہیل، امان اللہ نا پن ہیل کچاری ٹی ساڑی ءُ، شامل ءُ۔ یرہ شاباش، زی نواز ءِ۔ اگر ننا پاتوکہ بھلا ننا دوٹی ہرا زغم اسکہ، ہرا ننا دوٹی روغدار اسکہ، نن اودے پارن دا اونا مہر ءِ، دا اونا خنسہ است خواہی ءِ۔ ہاو داسا بن عارف تا حال احوال۔ اینو یادگیری دا ہندادے کہ قسمتی نے اللہ ہیسنے۔ راست۔ کچاری ہندن مرے، ہاو۔ کل بنر دا ایلاگ نا۔ شیفی بڑزائی بھلوگ نا، کھوڑی نا کل بنر۔ ہاو۔ ہر دا نا ہیتا کار ہرسین ایلاگ نا۔ راست دا خواجہ کنا۔ ریڈیو تے ٹی نا ہیتاک بھی اریر وا، نن پانا۔ راست۔ داسا ہنو ہیت مرے، آخبتی ءُ مہر خواجہ کنا۔ راست۔ آخبتی ءُ، جوانو او زندگی آن ہٹ دے ارے۔ راست ءِ۔ ہو خواجہ کنا۔ بالکل۔ بنر اینو بندغ آک۔ قسمتی بندغ آک ایلو ءِ خنک، قسمتی بنک دا شہید تے۔ شاباش۔ ہو خواجہ جوانو کنا۔ گپ کیسہ، جوانو اللہ جوڑ کینے، اللہ ہیسنے نے، باقی ہنو ہیت مرے کہ بندغ آک بنر۔ راست ءِ۔ اللہ نا، کنا تواری بندغ آک بنور، ہرا وا ساہدار آک بنور۔ ہو خواجہ تو ساہدار من سا بندغ انسان۔ بنی بو جوانو ہیت۔ جوانو مرے، خوندی ءُ مہر ہیتاک۔ ملک بھی ارے، امان اللہ بھی موجود، ملک جان، داسکان۔ جی۔ ریڈیو تیٹی نا کل ہیتاک ارے، ریڈیو تیٹی۔ بالکل۔ ننا جنداک بنگنو۔ راست ءِ۔ 8 سال مست بنگسہ۔ دے چبا ہمے ٹائم آن ہلکنو رگو بنگنو ملک نا ہاو نا۔ ہیتاتے، ہاو۔ داسا ملک کے خنا حساب نا ہیت۔ ہاو، خوش مسن، اللہ اودے ہیس پورا۔ داسا بنگ اڑتوماتا پن ہلکک۔ اینو نما کچاری ٹی نن بھی موجود اُن، ننے مزہ تننگ ٹی۔ ہاو خواجہ تو نمے اللہ ہیس، کل ہیس، اودے اللہ ہیس۔ ہاو۔ او ہریان خننتنے تو قسمت ہچ تو بیٹھک اٹی نا ہیتاتے اونا بیٹھک اٹی بنگنو۔ فوٹو ایتن نشان تسنے، فوٹو ایتن، اینو پارے ملک نا ہیتاک بھی اسرہ۔ اے خرمائی پاسہ اللہ ہتر بسنے۔ برور تا۔ ہاو۔ اللہ ہیس اے تبا۔ تو دا وعدہ نا قول نا پکا ہے۔ ہاو پکا ہے، اللہ ہیس اڑے تبا۔ برے و گڑا مطلب بریک سر بندغ ہمودے کہ برے، بتا بندغ اینو ہو کرے پدا بتا روغ نا شمکینہ گڑا بندغ۔ اودا کس بھروسہ کرو؟ ارے اودا ہرا کم بھروسہ ولدا کے۔ اصل قسم او خاطر ہچ مفک نا۔ مسیت چائے تا کہ دا تو بندغ اٹی ہم کمال، بتاؤ نا۔ او۔ کنا ہیتا۔ تو ملک بس۔ ملک بس، ملک اینو اللہ پیری ٹی کماشی ٹی شاباس ایتا، ننا شاباس ایتا ہو نا۔ شاباس ایتا خواجہ۔ کٹ بند کرسا سر کرے تینے۔ ہو، ہو۔ ہو۔ اللہ ہیس تا خواجہ۔ ملک پین شعر اس بنوس بنو فیرے۔ یرے نواسہ کنا، اینو نا دا زیبا غا مجلس۔ ہو۔ دا درخت آتا خرنی، ہو۔ دا ہنینا زیبا غا نواسہ غاک، او ولدا دا ساز سرگم آک، ہو۔ دانفتا باوجود دافتا موجودگی ٹی اگہ نن دا محفل آن مستفید مفن، جوانو شعر و باگل بنپن تو گڑا نن انت پارن؟ گڑا نن نے امان اللہ ورنا کریٹ اینو پین۔ ہو خواجہ۔ نا خیال آخر نن پیرن۔ ورنا کروکا اللہ ہے ارے باقی۔ پیر افر داسکان۔ ہو خواجہ، ورنا آتے اللہ جوڑ کیتہ، او بھی پیر کرو۔ ہو۔ بندغ آتے۔ ہرا بندغ ارے ورنا، اودے بھی پیر کرو اللہ نا حکم اٹ۔ دا وجہ انت دانا، خوش ءِ، تینے خوش تخنے۔ خوش ءِ اللہ جوڑ کے، خوراک ہمے پن پارے شان ءِ ہرنا، ہر بندغ نا وا۔ جواننگ اگہ ڈات کنیک۔ پن شان اینو دانا ہراڑے ہنان ریڈیو تے ٹی، ہو۔ ہو، ہو، ہو۔ اینو پین سے نا پن مری۔ افک۔ تو افک نا ہمو ہیت ہرا دے۔ گچین آ ہیتاک تا، ہنین آ ہیتاک تا، زیبا ہر مسئلہ گڑا تے ارے واہ، ہو۔ جوانی۔ ہو۔ ہر گڑا ٹی زبان ارے۔ او ادھر، امان اللہ، اگر ریڈیو ٹی ریکارڈنگ مسک، ریکارڈ کریسہ تا، لیکن ریڈیو ریکارڈنگ مفک۔ ہو خواجہ، صرف ایہن تو ریڈیو افک تا، و ہیتاک تا، اونا کل حساب آک ریڈیو تے ٹی کرینے، بنگس ملک نا تعریف ہیتا نے۔ آ، بالکل نواسہ کنا، بنگنے کنے یقین راست پر۔ داسا مرے تے شعر اس۔ ہلو مرے نا۔ جوانو شعر اس مرے بھائی۔ جوانو مرے، گچینو۔ ہرا شعر بنفوس؟ داسا بھائی، ملک نما قصہ آک اریر پیرنگ آتا۔ ہاں، بالکل نیاز راست۔ مولانا بھی جند نا قصہ اس، نیاز احمد نا ارے، گڑا انت قصہ سے مونی بنن تا۔ ہندا نواسہ نا بسنے۔ ہندا نواسہ غا کنا مچہ شک کنے بریک، نواسہ نا کنا دڑدی او قصہ۔ قربان، سنگت نا ساہ قربان، قربان اونا تولوکا جان قربان۔ ببو بنبو کسہ اس کیوہ ای نم تو تینا لال ئنا، شبی ٹی تو کل اینو بیان کیوہ ای مچا سال ئنا۔ دہنو وخت اس الو ٹی ہرفتوہ گود کنا حال ئنا۔ اللہ سائیں سنگت اس ملفینے کا کمال ئنا، اللہ سائیں سنگت اس ملفینے کا کمال ئنا۔ او بنگ نا تا اگہ وخت اس او بنی ہم تک جاگہ اراڑے تولی تی او کنی سر خیال ٹی اے کنا باتی تا کنا بنی۔ اسلف ہچو خیال ٹی اود تینا بحال ئنا، اللہ سائیں سنگت اس ملفینے کا کمال ئنا، اللہ سائیں سنگت اس ملفینے کا کمال ئنا۔ او تینا سنگت نا دے اس مریوہ مہمانی، مہمانی کی کہہ کے کو ددا پاٹ سی۔ ہم ہیت اس تیرا اوڑتون اود دیکھ جی، ہندا کل ارمان وہی تو ادا کنا۔ اے حال ئنا اللہ سائیں سنگت اس ملفینے کا کمال ئنا، اللہ سائیں سنگت اس ملفینے کا کمال ئنا۔ او اخبر وفادار سے داتنا ساہ جان، وفا نا خواجہ غا نن تیٹی نن مفن قربان۔ مچا جوانی تے تو مولا بخش کرے حیران۔ صدقہ گواری و نکا تما شال ئنا۔ اللہ سائیں سنگت اس ملفینے کا کمال ئنا۔ اللہ سائیں سنگت اس ملفینے کا کمال ئنا۔ بخو بندو کسہ اس کیوہ ای نم تو تینا لال ئنا۔ شبی ٹی تو کل اینو بیان کیوہ ای مچا سال ئنا۔ دہنو وخت اس الو ٹی ہرفتوہ گود کنا حال ئنا۔ اللہ سائیں سنگت اس ملفینے کا کمال ئنا۔ اللہ سائیں سنگت اس ملفینے کا کمال